Yawtsaq maqya ni-euq, aqdui, noeq-euq nae maqtser, laqkhaq tiq caer, mrluiv sharluiv nya-euq ghaq, aqdui-euq, aqduimaf shaqbae teunaeq-aer, aqdui-euq, tiqjeq jmrma-anr bae danqma. Khoerlof-aer durni-euq, 16, 16 mya, 16 pov, mrluiv sharluiv naeqlaf-eu ghaq, pudui ghaq-anr, nawq-anr navluf bi-euq guiqlanq bi dov-a. Urpudui aqkaq pu, khavbaev pi-awr nae mr nga laer-aq, aqdui aqkaq tsawrjeuq-eu khanqsaer, aqdui aqkaq tsawrjeuq-eu yawtanq nar mae, mrluiv sharluiv naeq-eu shaqluf-eu mae laf. Teumirnae, aqdui maernmr jir tiqbyan tiqlof, maqcaw baf maqcaw mrnya tawq ni, yawqnan-aq, saflar-aer tawq ni, aqdui tiqghaq khawf jeq khoertov-aer, ghaq maqcaw naeq kar deuq-eu laer, saflar tiqcaw naeq kar deuq-eu laer, iqnan maeqbawq zar bi mr nga, lafkhoer laer durni, khoergar nae tafler-awr nae, iqnan aqdui maernmr aqgeu huqjur nga laer ngeur nar, dzer-eu mrjeq mrkawv mr-aq dawqtawvluf, ghawq-ir jeq mir-a. Laf tiqjeq yawlaeq yawtsaq maqya ni, daeq jur-eu maqya ni, mrluiv sharluiv nya gar dmr-a. Artanr par-eu ghawqmya aqgeu jeq mr bawq-eu, aerkhawf ni tiq hmq jur-eu jur nya laer noeq nya nga. Aqduimaf kawv maqdiq, tiq hmq povsanq yaer kawv maqdiq bawq-eu, aqkar ngar tiq yaer kawv maqdiq bawq-eu, aerkaq teuv ghoer yaer kawv maqdiq bawq-eu, kawv maqdiq teugar ni jav gar nae, martanr kawv maqdiq teu jur-a. Teumirnae, tiq pov pov, nyiq pov pov, 15 pov, mrluiv sharluiv-eu, aqdui martanr kawv maqdiq laer aer-eu teu maqjav ya mirnae, laer pov pov yashaq-a. Teumirnae, martanr kawv maqdiq laer aer-eu, 16 pov byanlar-eu, laf 16 pov byanlar-eu, yaerbof aqpoeq lawr dzoer-eu jeq-aer, iqnan nae nar-aq, martanr nga. Lafkhoer mirnae, martanr kawv maqdiq laer aer-eu jeq-euq tiq hmq janrnaeq maqnga laer, kawv maqdiq teu hmq-aq, tavbae kanr duidui-eu ma. Aqdui arnavni parmr tavbae kanr-awr nae tavbae pi-awr parmr yaf-euq khawf ni, martanr kawv maqdiq teu hmq maqya nar, ghawqshar shaq-aer ghae nar gar shuq nya-awq. Lafkhoer mirnae, martanr kawv maqdiq teu hmq nga laer ngeur nar, teu jir-euq marmar ni, aqlaf, khoerdawq tiq hmq nae, ardanq dae gar nae, arsaq saq gar keuvni-euq, yawduq yawshir jir-aer tiq nyiq smr-euq naqguq de laer, nuinoeq noeq-awr nae, navni mr-awr nae, mrkeuv nya-euq nar maqghae-a. Teumirnae ghaenya nar, khofdawr, khofdawr cawq teu tiqceuq nae jaev-eu laf-aer, lafkhoer khoer tiq mrluiv dawq nga laer ngeur nar, ngaq-aq, aqjeq-aer khawf ni martanr teu-aq, mrbi yagaq nga laer, tser-eu deuq lawrgawr-aq, gar, aqduimaf-euq ghawqmyani ma, aqyuif tiqdeuq ma, arhu deuq-aer, mrluiv sharluiv-eu laer, tiq ghaq tiqdeuq-aer naeq-awr nae-euq gar-euq, navshaq nav-eu garkawv khawf, laeqhmq tiq ghaq tiq, yawqha nar-eu, yawqha nar-awq, khartur taqkeuv-eu gar, teukhov naeqlaf-eu tsawrcawq nae-eu mir yawqha nar-euq, uqduq ma laer teucawq taq ma laq. Iqnan nar-aq, kharpur-anr sar-eu naeq-aer guvnya-euq jav ma. Aqjeq nga laer khawf iqnan nar-aq, khanqsanr khmq-anr nae tafler nae, aqda aqma-euq arnan laer pyeuf mir-aer gar jir-euq ghawqmyani-euq naeq-aer guvnya ghawqmya dov-ir maqmawr. Iqnan jeq nga lawr, kharpur guvnya jeq laer jeq ma. Aqbawq tmr nae, tmr daqle-eu gharduq yasawr taef-a. Iqnan nar-aq, aqduimaf yaerkuv aqpoeq lawr-eu tserkhof pov-aer-eu nar-aq, aerlef nar tserkhof pov deuq maqngeur-a. Tserkhof pov-aer deuq maqngeur-a. Aerkhawf ni aqduimaf deuq ba smrmir-anr nae daefka lef-euq aqkaq tsawrjeuq laer pyeufler nae daefle nar-aq, armyav khof armyav lar nmr-euq maqpar aer nya-eu, yaerkuv aqpoeq lawr-euq laer-eu heu-aq, aqduimaf nae jir-euq maqpar sawr duq nya. Artsuif nae arnav tsuif byanlar nar arnav tsuif, armyav nar-aq, maqdui-aq maqpar aer jir nya-a. Teumirnae, aerkhawf ni nan aqdui aqkaqzaq yawqha pov-anr yawqha, yawqha jawrkawv-anr yawqha, yawqha-euq pov-eu lafkhoer yawqha-anr sanrkhof laer-euq pov-anr nae daefka lef-eu taef-aer maqjir ni-eu aqdui aqkaqzaq tsawrjeuq tiqjeuq-eu laer-eu nar-aq, tsawrjeuq tiqjeuq-eu narkhan aqjeq jav nga laer jir-euq aqduimaf nae mq-eu aqcawq tsawrjeuq jir-euq, saqma saqma deuq jir-euq, ghawqtser dawq-aq lawr, tsawrjeuq tiqjeuq-eu narkhan, tsawrjeuq tiqjeuq-eu aer-eu, aqkaq tsawrjeuq heujeuq-eu narkhan aqjeq jav-eu ma. Ghanrsanrkhof-aq jir jav-eu ma, yawjeq deuq paw jir jav-eu ma. Laer-euq ghawqmyani ghawqtser dawq-aq lawr, mirmirnae, aqdui aqkaq-eu tsawrjeuq tiqjeuq-eu lafkhoer jav-eu aqkaq-eu daefjeq, aqdui aqkaq-eu daefjeq laer aer ma lawr. Aqdui aqkaq-eu aqpoeq aqbawr nae deuq ba smrmir-anr nae deuq ka lef-euq ghanrsanrkhof iqnan keuvni-euq, aqduimaf-euq zir-anr, aqduimaf-euq uqshoe, aqduimaf-euq aryaq keuvni aqduimaf awqtsaf nya-anr nae, mrtsaf nya-eu saq-aer aqkar aqduimaf-euq zaq, aqduimaf-euq oeqkaq ma, zir-anr keuvni jir-euq tiqzir sar tiqzir mrtsaf kayaq nya paq-aer aqduimaf garkawv kawvdaef ni ma lawr. Teumirnae, yawqha navluf yaerkuv aqpoeq lawrgar nae tafler nae iqnan ghaq kur-euq garkawv nar-aq, tsawrjeuq tiqjeuq-eu daefjeq laer ghawrmawr naeqlaf laer aermawf-eu nar, yawqha navluf ghawrmawr naeq mae. Teumirnae, tsawrjeuq tiqjeuq nar-aq, tsawrhaq taef-aer maqle nya lawr, tsawrhaq maeqnan daefjeq aqjeq jav nga laer jir-euq ghawqmyani lar caw ni-a. Teumirnae, iqnan yadaq yadaq siq siq yaeq ghoeq ghoeq nan nar-aq, arnan nan yawmuiq ma. Teumirnae, siq nan-anr nae yaeq nan ghoeq nan tser nan keuvni-euq yaerkuv aqpoeq lawr dzoer-eu laer janr taq-euq siq bala lawr. Teumirnae, siq nan-anr mrbu daef-eu aqkaq-anr aqduimaf ardawq bae-aer nae bar balaeq lawq ni, aqduimaf aqkaq tawrduq ghaq nav-euq gharduq naeq-eu naeq-eu naeq-aer lawq. Teumirnae, aqduimaf cawqgar lar gar ir gar mir-eu deuq yawqjeq yawqlar-awq. Yawqha-euq tsawrjeuq-eu gharduq nae tafler nae ngaeqghae nya-aer cawba yar jeq nar, aqduimaf tiq ghaq khoerjeq tiq ghaq khoerjeq tiq ghaq jir-aer nae nar, tiq ghaq taer jir-euq maqpar ler-a lawr. Arnav dov nae arnavni-euq nya-ar tsawrhaq maqmuiq tiq ghaq taer maqpar ler-a. Teumirnae, iqbax tiq ghaq-anr tserlaf taq nar, tiq ghaq taer ghaqdar manrsar tserlaf taq nar-eu gar mae laer aer-awr nar, aqduimaf mrnoeq sharnoeq-eu uqdzaq deuq-anr aqduimaf tsawrjeuq gharduq laejae noeq mae laer noeq-awr nae, aqduimaf kharghae nya manrsar caw daeq caw dov naeq kar-eu laer, bisiq uqdzaq gharduq kurgaq-eu laer uqle nya-awq. Mirnae, armawf nar, iqnan kurgaq gharduq nar, aqduimaf daqyan ha-eu gharduq, pu lafkhoer lekeuv nae daqyan ha-eu gharduq daq yawdaq-a. Aerkhawf ni, aqduimaf tavciq laer nae-euq pu-anr lekeuv nya-eu gharduq heu nar, aqduimaf kharghae nya-anr nar cawba naeq kar-eu laer, yawqghaq nav-euq tiqkawv lof-aer pu nae cawba naeq mawf-eu gharduq, cawba-eu gharduq, kurgaq pu-eu jeq tiqle-ir laer aermawf-eu tiq ghaq nar, larkeuv taq-euq gaqyan deuq-anr aqduimaf heugar nae-euq, arkuv daef le laer jir-euq dawqpaer paeq maqgar lawq. Teumirnae, heugar nae-euq arbar kawrkar sheuqkeuv naeq-eu gharduq aqduimaf heugar tav ciq yar-anr gar jawr-eu deuq, aqpoeq lawrgar nae iqnan khavbae ardzaer maqkawv ni-euq ardzaer maqdar ni-euq jawrluf-eu aqkaqzaq deuq gaqbmr nae yawqghaq navluf-anr nae-euq khavbae heulof-aer bifnaeq kar-eu laer aermawf mirnae-euq hawr kur baq naeq iqnan kur baq naeq nar-awr, teumirnae iqnan kur-euq garkawv nae tafler nar-aq, dzer jeq siqnya ma-aer jeq, gaqgaq ma-aer jeq jir-eu gaq-anr nan-aer iqnan ur jeq lawr, iqnan kur-euq garkawv nae tafler nar-aq, aqduimaf aermawf nar-aq, uqbo tiqmawf kharghae nya-anr sharnoeq-eu nae, nar-eu gaqyan deuq maqbi shaq ni-euq aqduimaf aqmyanmyan jir-euq yawqghaq nar-awr, yawmyaq-awr yawtuv paw lawr-eu yawqghaq nar-awr, yawqghaq nar-awr, teumirnae tiqmawf jir-euq aqjeq bofbyan-anr naeq-awr nae, hanaeq kar-eu laer aergaq mawf nya-awr, teumirnae tiqlof khof ghardaef sanqpaq deuq parlar yaq taef-a. Aermirnae aqduimaf aqkaq teujeq aqkaqzaq nuijeq maqpar paev nya-awr nae nuijeq maqpar cawba nya maqpar cawtsuif nya lawq ni, aqduimaf aqkaqzaq tsawrhaq deuq hmq-eu laer hmq-eu ler mae. Aqkaqzaq aer-eu tsawrjeuq-eu jeq jir-euq aqcawq-eu tsawrjeuq-anr zar maqnya lawq ni, khardaef jav ni dov gu ma laer sanqpaq deuq-anr bimawr kar-eu laer aergaq mawf nya-awr, teumirnae tsawrhaq nanqmyaq ghawqmyani myaq jav-a. Maqtser aqduimaf khardaef jav ni dov gu nar-aq, nymq mae laer mawf nya-eu mirnae, aqjox jawr-awq ni, yaerbof aqpoeq lawr-eu heu nar-aq, aqkaq-eu ghanr nae tafler nae aqkaq taef jeq-a laer tae jir-euq, aqkaq-eu ghanr-euq garkawv laer tae jir-euq, maqngaq sharnoeq-a, sharjir maqshar noeq-a tiq ghaq-ir-awq. Teumirnae, heu nar-aq tsawrjeuq-eu garkawv tsawrjeuq-eu taef jeq laer pyeuf mirnae, yawqghaq nav-awq, awq-aer cawba naeq kar-eu laer, yaejae naeq kar-eu laer aertaq mawf nya-eu tiq ghaq sar tiq ghaq, artaq tiq taq kawr sar-a, maeqle nae mr sar, nymr yawqghaq nav-awq, bawqdaq jeq artiv keuvlar nae jir-euq kawrpuq jaq-anr ma-awr, mirnae yawqghaq nav-euq tiqdav deuq dawqdeuq-anr gar taf nae sar-eu Deuq keuv taq-euq aqyuif aqtsu deuq-awr, maernmr tsawrcawq yawqghaq nar lawr, awq guiqlanq ma. Ngaq tsawrganr nar-aq, ciqpuq laer kur-aer lawr ngar nar lawr, gar tav tiqbir awq jawr laer, dawrtav awq jawr laer, maqsiq nya-anr yawkhav maqjawr paq lawr, aer-awq maqsiq nya tiq ghaq lawr nar anrlar pawr-aq laer kur tae-eu ma lawr. Ngar tiq hmq aermawf-awr nar-aq, yaerkuq aqpoeq lawrgar gar bae lawr, aqdui mrlaf-euq jir myanr lar, tsawrhaq jir tiqnan sar tiqnan myaqlar taer taeq mirnae lawr, tiq hmq ngaq nae hawmawr-euq ghawqngeur cawq deuq ngaq-anr bae nuinoeq nuidur bif-eu ngar yakhawf mawf-awr nar-awq, awq ghaenya-eu lawr nar, aqdui yaerkuq aqpoeq lawrgar teugar yawqghaq caerghaq-aer tae maqngeur-eu, ghaenya nar-aq, mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq aqyuif aqtsu ghawqngeur, zaqlanr meuqdae deuq ghawqngeur, uiqle nae nae ghaenya nar nae tiq laf taef-awq ni, maeqbawq tiq ni dawv-anr naeq nya nar-awq, aqdui nae nan tsaq nga laer, heu nga nar tiq ni bi dawv-anr naeq mawr nya laer, heu-aer cawq deuq jir dov-aer ni naeq-awq. Nar aqdui nymr heugar bae tav tiqbir jawr-eu tsawrhaq-anr heugar bae aergaq nya mae-aq, nawr lafbu meuq-eu tsawrhaq, law meuq-eu tsawrhaq, taiq meuq-eu tsawrhaq, aqdui ma meuq-eu tsawrhaq lar-eu lawr aqkaqzaq lawr. Nar heu khoergar bae dawq tiqdawq ngaeqnaeq nae gaq bisiq-awq ni, tersar mawq baw saef-eu le-eu dawq laer pyeuf nga lawr. Nar teumirnae ghaenya nar, nymr heu nar nmr tsaq maqtsaq nmr nawmaf yawqha nar sawr sawr nae tiq-aer maer aqyawf nmr uqdzan ngar lawr. Awq dawv-anr naeq nya nar, yawhuiq deuq mirkhanqzaq deuq uiqnae maqngeur, maqkeuv lar-euq khoerlof maqngeur nar, yawhuiq deuq-or ir jir nae ngar lor laer heu nga nar, arnyaf tiq yaf nar ngaq-anr bi dawv-anr naeq mawf mir-a laer lawr. Shaq-anr kur shaq mae. Aqjeq mirnae nar aqyawfmaf tiq-aer maer aqyawf-aer nae kur de-euq zaqdeuq-aq heu yawqghaq nav-aer nae arnav shaq-eu siq. Mrshar deuq maqngeur-eu ngamaf gardzir paw jawr-eu deuq jir shaqbanq nav-a lawr. Tsawrhaq teumya ghae-eu gar bae hageuf-eu nae bidzaq bidawr nae mrpir sharpir naeq-aer teu-aq maqawq-a. Aqngar jir heu-aq marmar jir dawrcoer-aer le aqgar kur jawr-awq ni. Maqghae nya-ar jeq maqghae nya nae maqngeur nuima lafkhoer ghaq shaq nae laer-awr, ghaq tiqjeq-ar pov jawr ma. Arnar tiqjeq maqngeur-ar aer-awq ni tsawrjeuq-eu gaqduq, aqdui aqkaq-eu tsawrjeuq-eu gaqduq, aqdui aqkaq-eu myavpyawq maqbi nyir-eu tsawrmyanr maqbi jawr-eu laer, mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq-anr bae bisiq mawf-awr nya laer daeqjeq-aer lof-aer guiqlanq huiq, guiqlanq maqhuiq nmr jir aqyawfmaf jir mr dav mawf nya aer-awq maqmr dav nya-awr, guiqlanq aer jeq nga aer nar nawr aqdui maqmawr nya nga. Nar aqdui mr ghaq shar ghaq nae-euq aqdui dardzaq taeq-awq nga. Aqyawf nae mrshar-euq teu guiqlanq baw ngar lor. Aqyawf nae mrshar-euq teu guiqlanq maqbaw-awr jeq nga lor laer-awr, heulof gar dardzaq taeq laer mq-eu nar, aqjeq mr-awq ni guiqlanq baw ngar, guiqlanq baw ngar laer nar, narkhan paw maqmuiq-eu jeq pyeuf saef-euq taq nar, heu-aq guiqlanq maqbaw-awr jeq-a lor. Nar teumirnae aermawf-eu nga nar, mrshar-awq ni aqyawfmaf-euq kurkuv be-euq aqkaq daer maqngeur, aqdui mirkhanq-anr jawr aqkaqzaq dawqtawv-eu gaqduq tsawrmyanr jav mae laer lor, yawqha navluf-aer tawq nar mae mae laer lor. Harnar nyiq hmq tiq hmq ngaq-aer mawf-eu nga nar, aqdui ghaenya nar heu nmr aqlawq lawr-eu jeq taef-a. Baqmaf baqmur yawmuiq muiq-aer mr nae, aqyuif aqtsu deuq-anr nae mr ghaq saer ghaq deuq lafkhoer, mirkhanq-anr jawr aqkaqzaq lafkhoer baqmaf baqmur yawmuiq mr nae-awr, ngaq-anr nga nar naqbar tiq uqshoe aer jeq-aer ghaenya nar maeqbawq tiq hmq bi dan-anr mawf. Naqbar nyiq tiq hmq nga nar aqdui nuigaq shaqcoer keuv-eu, aqjeq nga aer-awq mrshar nga nar, aqyawf pyaeq-awq ni pyurshuir maqjir nar maqjanr nya lor. Aer-awq ni aqdui tiqpar ghaenya deuq, tiqmur ghaenya deuq, tsermur ghaenya deuq-awq ni, tiqghaq tiqcuiv tiqcuiv ghae nar, ghaq tiq hmq laer pyeuflar-a nae lor. Pyurshuir lawqmur bidov lar gaqduq heu jir yawmuiq muiq-aer garkawv kawv nae, ngaq-anr nar tov bimr bishar mawf nya laer lor. Naqbar smr tiq hmq nga aer nar, ngaq-anr nga laer nar, aqdui irlar-eu mirkhanq-anr jawr aqkaqzaq maqngeur, aqdui ma-euq sanqpaq naeq-aer aqjeq naeq-aer heu jir, uqshoe aer jir myav-awr aqjeq tmq deuq naeq-aer irlar-eu gaqduq heu, irtawf lar tawf-eu gaqduq heu, aqdui aqjeq laer janr nae mrnaeq sharnaeq nmr laer lor. Heu hmq jir bi sharnoeq mawr nya laer lor, baqmaf baqmur yawmuiq mr nae, yawmuiq jeq nan jir mr taq shar taq-eu jir jav mae lor. Khoernav taef maqngeur, aqdui yawmuiq-anr janr nae heulof mr davlef nar, aqdui aqkaq-euq myavpyawq nar mae jir, aqdui aqkaq tsawrjeuq-eu tsawrmyanr jir, khoernav maqtser taf-a paq laer lor. Ngaq-anr nar tov mawr nya laer, aqdui aqjeq mrshar-awq ni tiqpov taef-aer tav laer, tiqpov taef-aer muiq-eu jeq nar, maqmr taq jir nya lor. Aer-awq ni aqdui aqjeq laer lavmuiq lavmuiq-aer, aqjeq laer lavpar lavpar-aer, aqjeq laer lavpar tsaq tsaq-aer ghov-aer, ghaq mr davlef nga laer yawqha navluf, baqmaf baqmur mr shaw nae lor bawqdzaq shaw-euq nga nar, yawmuiq jeq tmq dov lar mae laer lor. Teumirnae ngaq nae aer-eu tsaq maqtsaq-awq ni tiqjeq maqngar ghaq maqtsaq nar jir ngaq dawq lor. Tsaq ngar nar aqdui aqkaq-euq tsawrjeuq-eu gaqduq laer nar aqtuf-anr nuima keuv nya laer khoer taef-aer gaq-ir de. Yawqha nar-aq ghaq ma. Ngaq jeq-aer nae maeqbawq dawq or-aer nae uqte taef ma-ar lor. Nymr muiqdui dui mae, ngar jir pyeuf mawf mar, geufmawf myanr, aerkhawf ardui aqkaqzaq Danrtav-aq ciqpar kaq laer jawrduq doe-ar. Heulof meuq dawqpae meuq-eu mircoer meuq-eu mir-aer, ir lar-eu deuq, aqyuif aqtsu geuf-eu deuq, noeq gar maqtsaq mir-aer, tiqkawv arlor maqjawr, tiqkawv arlor maqgmr mir-aer, maqdawv kur nya-eu tiqnar-aq, ghaqbaq jeq heugar jav-a. Ngar nar yawqjawr naq-aer ngar jir noeqtaq ma-ar lor, geufmawf myanr tsaq duidui mae. Aerkhawf ardui aqkaqzaq lar-euq ngae tiqjawr, bawq paq-aer bi paq-aer, khoernar ngar maqdov-ar ni lof ghae ma. Ngar paw lawr ngaq nae noeqtaq nar-aer mar lawr bi myav khof mawr le. Nar pardov-ar ngaejawr khawf lar-euq nar, sanqpaq sanqma of-eu garnav maqkhof taef-aer luf laer bof-ir jir. Nar maqgar nar bawq-aer nar bawq-anr ngeur deuq maqlar-euq. Nar maeqbawq bawq gardzaq-anr nae taf-aer nar, ngaq nae mawr taq-eu taf-aer maeqnaeq-aer khoerlof ngaq ghaqbaq jeq ngar lawr. Ngar jir dov mawf duidui nya. Muiqdui dui mae. Tov-aer gardzaq teuheu heu mr-eu, ardui-euq daefjeq teuheu mr-eu, yawqha tsawrjeuq gharduq teunav nar laeqhmq laeqhmq-aer tsawrhaq pov-aer nar kur kur-aer, mrpir sarpir laer tiqjeq maeqbawq yabi maqbawq ni, tov-awq jir-aer tov jov jir-aer taq ngaq jir nuima narkhanr maqsiq nya, sharnoeq maqanr nya baqmae. Nar nymr ghaqbaq jeq ngar lor mawr luf-eu shoe-eu mq. Maqgar nar lar-euq ngae jir cawr cawr-eu maqjoer. Nar-aq parlar-euq nae, arsaq parsaq-aer nae jir cawr cawr-eu maqjoer mir-aer luf laer tov jav jir laer tov ngae nan taeq-eu gar ghaqbaq jeq jav laer aer gaq ma-awr heu naq-aq. Teumirnae heu nyataf nar-aq, aqyawf mq nae armyav ghaq jawr nar armyav ghaq taef-aer jawr nar khanr shir aqjox mq nga laer aqjox mr shardav jawr khawf mq nga laer heu nar-aq, mqdui dui tmq mae. Meujeq teq nae par taf le khawf heu pawnae par le khawf mqdui dui tsaq dui tmq mae. Arlawq aqjir-eu noeq myanr heughaq taf nae taf-aer nar de, yawqghaq nav-eu arlof sharnoeq taef-a laer aer gaq ma-awr laq. Jer yataf tiq nar gar mrjeq kawv nae taf-aer nae aqtsu-aer gaq ma-awr laq. Nymr uqshoe aer yaf mae, mr shar-eu 10 khof khof, mr pir sar pir yaf-aer heu, mr dzeur 15 khof mr dzeur sar pir yaf-aer tiq nuikhof 10 khof khof byan nar-awr laq. Khoermirnae heu mr-eu gharduq tiq nuikhof nar tser tser maqdur nar, ngaq nae mr taq sar taq ngaq nae laeqhmq taq bisiq nya ma-awr laq. Khoermirnae puqtsov khawf, 30 khof byan-awr mirnae, ngar tiq nuikhof nar, khoermirnae tiq laeqhmq taq-aer laq. Khoermirnae heugar aqdui aqkaq yaq-anr bisiq nya-eu par ghae deuq aer gaq ma-awr laq. Maqgar nar nymr, maqgar nae taef-aer maqaer gaq, maqgar nae taef-aer heujeq heujeq maqaer ni-eu lor janr nga laer maqbi noeq paq-awr laq. Nymr aqduimaf-euq aqkaq daefjeq nae taf-aer nar, pu tiq pu tsov nar, nanrkanq yamr-eu, nanrkanq mr nar misanr lawr, misanr lawr nar lawr khawf shawr, nar lawr khawf shawr nar nymr nar puq tiq yuma yurma dovlar nae, heulof-aer mrnya sharnya-eu. Nar khoerjir nar, nar aqdui-euq smrmir-eu tiq heu heulof jav-eu, aer ngar heu ngaq jeq heu laeqhmq taq-eu tiq nuikhof nar, laeqhmq taq-eu nar tiq khof taef-aer arbar nae tiqjeq-awq nae aer-eu tiq bae byaq laer janr taq-iq yawqha nar-awr laq. Awq bisiq nya ma heu nar, nar gar aqduimaf aqkaq yaq nymr heulof-aer maqya mawr maqjawr aqdui aqkaq-eu yanr maqtaf-eu aqdui-euq aqkaq yaq nga laer aqdaef jeq maqtaf-eu nya jawr mir-aer nymr-awr, yawqha-aer uqshaw naeqlaf-awr laq. Nymr heugar heudeuq laer bi gmlar heudeuq laer bi narhaq heudeuq bi geuf laer janr nga laer tiqghaq nav nuima, aqpar noeq nya kawv law laer bi ghovshaw laer gaqle jeq heu nar-awr, khoermirnae heulof laeqhmq taq-aer laer kawv nuima taqcawv laer heu nar tsawr aqdui-euq aqkaq daefjeq aqdui aqkaq-eu gar janr heu nar, aqdui byaq laer laeqhmq taq-aer laer gaq ma-awr laq. Khoermirnae aqdui aqkaq yaq deuq-eu aqdui-euq yanr maqtaf-eu aqkaq yaq-euq lafkhoer uqmya jawr-eu mirnae kawv yanr nae tiqjeq maqtaf ngamaf khoernav yanr nae par taf-awq. Heugar ghaq lar deuq-anr yanr maqtaf deuq-anr yanr bae cawcir lar yanr bae gaqtsaq lar aer maqngeur-a laq. Khoernav uqshaw geuf laer yawqghaq nar-eu aqkaq yaq deuq bae tsafgaq ma-awr laq. Heu mq gardzaq nae taf-aer nar le. Nar mirnae jir-eu tiq hmq nymr ngamaf-euq pi-eu 30 khof byan-awr nae mr-eu shar-eu jeq myavni mrdov laf-awr nae, mawrcae garma hawq-eu ngeur, jawrduq jaqduq gawr yaq ngeur-a deuq, lafceuq tsofgar-awq ngeur, gawr poeq poeq yuma yurma maeqshi-awq ngeur-a laq. Tov ghae-eu yawjawf maqbi jawf-ar ni, yawshawr shawr laer bijawr nya paq-aer khawf-eu tov ghae-eu garma pu lafkhoer garma sae-euq khawf-eu myav jeq myav kanr janr taq mir-aer, tiq nuikhof nar hawr lafceuq tsofgar lar keuv nar tiq khof taef-aer lafceuq tsofgar gawr lafceuq bi heu janr laf nar-eu gawr pu bae garma khawf-eu-awr nae gawr, yawqguq nuir gharduq daedav lafceuq tsofgar khawf-eu heulof-aer jir pu gawr, bi kanr laer sanqpaq nae lawr-aer cav taef-aer nae lof-aer laeqhmq taq-aer, mirnae heudeuq heu jir bisiq-aer aer gaq ma lawq. Ircuf heu hawr laf lawduq janr-eu hawr laf yawqjeq nar garma jir myav khawf-eu tiq nuikhof jir lawr, jir myav kanr par khawf, iqteq ngaqli jir tiq kanr par janr laer, myavni mr taq-aer tiq nuikhof jir lawr. Mrjeq nae pu-eu gardzaq nae taf-aer nae aer gaq ma lawq. Nar mirnae uqshoe Yeqsur nymr aqduimaf aqkaq yaq uqshoe ngaq tiqaer nae aer yaf lof-aer heugar ir lar nar, nuima bi kov mawf-eu, nuima heu laf bi caer mawf nar, pu bae lar nae mr-ar sar lar-aer maqngeur-ar lawq. Khoermirnae heugar sanqpaq sanqma-eu ngae, ir lar-eu daqyan nuilar ngae cawqcawq naeq-eu tsawrhaq-eu ghaq aqkaq yaq-anr maqmr aer-eu nar, mawf mir-a-ar lawq. Deuq jawr-a nae, khoermirnae ngamaf pu yaq ngamaf jawr-ar jawr nar ngamaf pu-eu pu-eu gharduq-awq ngeur, tsawrjeuq gharduq-awq mr ma-ar lawq. Khoermirnae ngamaf jawrgar laer mr nga laer ngamaf jawrgar taef, ngamaf gharduq taef mr maqngeur mirnae, aqduimaf-euq cawq daqyan naeq-aer cawqcawq naeq-eu aqkaq yaq deuq nar, aqduimaf aqma mirkhanq jawr-eu aqkaq yaq deuq nar, daqyan laer maqbi noeqmawr nya ngaq nar-awq. Deuq garpar yamawr-eu khawf aqduimaf aqma mirkhanq lafkhoer jawr-eu aqkaq yaq-eu nar, yawqha-euq pu lafkhoer maqngeur laer yawsanr deuq nae, taiq mirkhanq lafkhoer mirkhanq yawqgar yawf nae oe-eu ma mirkhanq lafkhoer nae oe-eu aqdui-euq tsawrjeuq maqngeur deuq-anr, aqduimaf aqma mirkhanq lafkhoer jawr-eu bicmq maqaer lafbuiq mawf ma mawf-ar lawq. Aqjeq tsawrjeuq aqkaq nar heulof-aer gar aqduimaf-euq aqkaq yaq heu cawq bicawq naeq mawf-eu ghaq heu nar maqloq nya-ar lawq. Khoermirnae aqduimaf aqkaq yaq deuq bae larkeuv nae cawq cawq naeq lar laer sharmawf mir-a. Nar aqduimaf-euq aqkaq yaq-euq ghaq loq mawf mir-a lawq. Khoermirnae yawqghaq nar-aer sharma heu nar lawq. Khoermirnae nar-aer uqshoe, aqduimaf sanqpaq gardzaq nae taf-aer nae, aqduimaf-euq jir-a yawf-aer mae-ar lawq. Yawqha nav-aer jir mir-aer tiqdmq khof nar aqjeq-aer mirnae nar, aqduimaf-euq sanqpaq, aqduimaf aqma mirkhanq lafkhoer sanqpaq yawshuif par-euq aryamq-anr bae tsaqler-euq mirnae, maqoe keuv-euq duq khawf ni-eu nar, tiqghaq pyeuf-awr nae khawf nae, aqgeu yaf aqpir yaf-euq garkawv ngaq lawr, iqnan keuv ngaq nymr nar, aqjeq sawqpar siqduq mirnae aqjeq aqkaq aqgeu yaf khawf lof-aer, mrtir shar pir le nae mr daef yaf nar nae siqnya mawr shar mawr naeq-eu, arduq laer pyeuf-eu, iqnan arduq nar nae garkawv kawv nae mr-eu ma yeqduq dawq nymr, yawsanr deuq nae mr-eu, uqyaf daef yaf hawr-eu yawsanr dawq nymr aqjox-aer maqyawf-aq, ngar nar nae teumirnae yawqha navluf maqduq ma. Heu nar ngar ircif taef-aer nya khawf ni-euq narkhan yaw-anr mirnae iqnan jir ni, tiqjeq maqjanr nya-euq yawsanr khawf hmq khawf nae jawr-euq ma laer, ghaq nar tiqjeq-aer taq-awr nae jir-euq nya-eu nar jawr-euq jeq. Maeqbawq mr-euq gar nae, mr jeq shar jeq-eu ngar laer teulof taqnaeq. Narhaq baw jawr nae-euq ghawqmyani mrluf mae. Marmarni nar, haiq meuq lafbui meuq-eu nar, gar heu heu keuvni puq-eu tiqghaq urluiv-eu laer aer-eu gaq, khar pyeuf-eu bala khof siq ghoe-a tser ghaq taef laer jawr tsov taq-awr nae, laeqhmq-awr nae meuq-eu nar, maqmr jeq nya. Laq, teumirnae, iqnan 15 pov laq aqdui parkar par-eu mae-aer, yaerbof zaq-eu mae-aer, aqdui-euq aqkaq tsawrjeuq arnan mae-aer, aqdui maernmr heu mr jeq shar jeq-euq ngar ni nya. Aerkhawf uqshoe aer lof-aer, aqnymr maeqbawq tiqpov mr-awr nae aqtav laer mr jeq nya aqkaq gaq laer teu-eu ghaq, laf nar hawkawv dawr nae aqmawf dovdov dov-aer laer, zifdan ni-euq jawr nae mr-eu deuq jawr-eu mir-aer, nuile ma. Laq, teumirnae, laq ardzaeq jir maqya noeqshaq-a, ardzaeq jir maqya noeqkawv-a, ardzaeq jir taqnoeq sar naeqlaf-aer le nar, de, aqjeq tsawrmr paq-aer ghae nga laer, aqjeq tsawrpir paq-aer ghae nga laer, teulof-aer arhu mr lafshar laf-eu laer, mr nar gar nar nar aqjeq taef-a. Ngar nyiq kawv tiqkawv uqshoe nar, aqgeu nae aer-eu teudir-euq ngeur mae. Aqyawfmaf jir laf khavbae heulof-aer pi-awr nae, 15 khof pov mr-aer gaq maqghawq-a. Aerkhawf, aqbawr aqyawf ghawqmuiq laf, aqnyir maer maf, aqghoe maer maf, aqghoe siq maf ghawqmuiq, kurzaq daezaq ghawqmuiq, aqlaf tiqpov tiqpov heulof-aer yamr-eu mirnae laqkhaq caer-eu jir-euq, aqyawf laf, guiqlanq geur jir-euq aqyawf laf. Teumirnae tiq ghaq tir ghaq guiqlanq bif guiqlanq shar shar heulof-aer mr daef le-euq nga. Aerkhawf iqnan laf-awr laer sharnoeq nga. Laf aqdui jir sharnoeq, aqyawf jir sharnoeq nga. Laf arbar kurkhof deuq-anr aqyawf khawf yawqjanr aer-eu daq, deuq nga laer, deuq zaq deuq zaq deuq gar deuq ghawqmya, zaqdeuq deuq ni mq-anr nar laqkhaq caer nga laer. Aerkhawf, nuikar maqle keuv, maqlar Nya-eu laf tsawrpoeq baw-eu deuq-euq ghawqmyani jawr-eu jeq gasiq ghoe laer, taef laer parya naeq-eu lar-eu. Khoermirnae-eu gar, dawqpae janr lawnmr-aq, aqdui-euq darsir paw-aer dawq-eu, aqdui-euq yaerbof aqpoeq heu, laf, ur-aer-eu laf, janrnya-eu jeq ghoe laer, taef laer noeq-eu mirnae, aerkhawf ni, aqdui gar tsaqler nga laer, yawjuq juq laer khavdaev pi-eu deuq, yawmar mar laer tiqpov-euq khawf par mr taef-a. Ngar myav-eu ni-eu, ngar-aq, iqnan-awr, 10 khof pov ganlar-eu, yaerkov aqpoeq lawr dzoer-eu gar nae tafler-awr mqbawq mr-eu, teulof-aer durni, urpuv de, pudaq-eu, 30 myar byanlar-euq, aqlaf lotsov jir mirnan, baqkeuv laf-a, laf, lotsov nae yawmuiq paq-aer bof-awr, urpuv de, aqkaq, pudaq-eu, 30 myar byanlar gar taqsiq ma laer, taqlof-anr nae yawmuiq paq-aer bifnya-eu laf, khoerlawnmr-aq, khoerpav maeqkhaeq-anr mrpaq-aer ghae-eu jeq, khoer-aq mrluf mae, mirnae mrluf mae, soeq mirnae aer-eu gar, laf, ngar jir-euq, ngaq-eu gar, aqbaqlaq siq jir nar-aq, laqkhale-awr nae, heugar guqsoe, aqlaf, aqbur miqle maqaer-eu lof-aer, aqlaf, daqyan har-eu aqgeu deuq nga, aqgeu jeq laer ya ha nga, aqdui nae, aqkhoer nga laer nar, aqduimaf maqjir jawr-eu mirnae sanqnaq maqdaq nga. Khoerpav-euq, aqlaf, hawtaeq kiq-ir maqjir lof-aer gar-ir laer-ir-aq, lof-aer nga laer nar, aqbur miqle maqhar ghae nya-eu lof-aer yajawr-eu nga tiq ghaq taef-aer maqbif nya nga. Laf, khoerlof-aer durni, daqyan har-eu laer aer-eu jawr jir-euq, lar-eu le lar-eu le aer-eu nae taef-aer maqdaq. Laf, ghaeq-eu tmr-eu khawf ni uicuiv ya nya. Laf, yawtsuif mawf-eu jeuv yasiq nya laer, khoermirnae-euq laf, aqdui maernmr deuq mr paq-aer, daeqtaq puq laer, iqdur jawr nga lor laer kurkar nae khawf ni, aqlaf, daqyan har-eu, kar bae tanrjoe dui-eu tiq ghaq, aqcawq-anr keuv-eu le, aqcawq-anr keuv nae oe-awq laer aer-eu, oe-awq laer aer gar, siqmuiq siqnya gar, dawqmuiq dawqtmr, dawqdzawr jir-euq yawmuiq baer maqnya deuq laer hawhaw-aer deuq-eu zeur lef-eu nar, aqdui jir tiqjeq ghae mir-a tawr, ngaq ha-anr, aqlaf, maqya pyawq, aqlaf, maqdzaq-eu jeq ngar le, ngaq ha lar gaq laer khawf ni tsawrhaq-eu nuinoeq nga. Laf, khoermirnae-euq, aqlaf, tiqjeq tawv tawv jir daqyan har paw-eu nae, sheuqkhof sheuq har paw-eu nae, aqdui maernmr yawmuiq paq-aer dui-awr nae-euq, mr jeq shar jeq gaq. Laf, khoermirnae, aqlaf, khof-iq khof yazaq jir-euq, aqgeu yazaq jir-aer dov yazaq jir-euq, laf, aqsurghaq jar lar tiq lar nga laer taef-aer maqngeur ni, laf, mirni khof sur sur nga laer ghawr pyaeq-awr, nawq-eu jar lar nae mawr nga laer kurgaq kurgaq-aer lawr, laf, kurgaq kurgaq-aer yurluf yurluf-aer, aqlaer-eu jir lavlur lavlur-aer-euq, tavbi lawq, laf, khoermirnae-euq, laf, gar, siqnan, yaeqnan, ghoeqnan, tsernan heu, laf, aqdui, yaerbof aqpoeq dawrdoer-eu laer, daqlaeq-awr nae laeqhmq-awr nae-euq, mrluf sharluf-eu, urbo daef aqdir-euq, yawqkeuv luf laf, yawqghaq nav-eu dae nav-eu ghaq nav-eu, yawqnan gar yawmuiq jawrshar pov-eu lof-aer, mrcaw sharcaw deuq dir-euq tiqjeq maqlaeq maqca-aer ni, aqdui aqpoeq Miqyaer aqdui-euq oeq jeq jeq ma yawmuiq gar hawkhof-awr khaer, guiqlanq keuv keuv-aer mr jeq shar jeq ma la, yawqha nav guiqlanq guiqlanq sar pov